ምን ተለፍዝዮን ኤረትርያ ቃድረት ሰላመቼ ዲብ ቀድም እግል እለ ሳዐት ለዳለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ነጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌና። ካከማዩ ዲብ አርእስ አክባር እግል ነአስተብዴ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግል ዝያድ 200 መዋጥኒን ዐመልያት ዕንታት ገብአ። እብ ምራድ ኖስ ከደማት ደም እግል ልትአከድ ልትከደም ክም ህለ ተሐበረ። መርከዝ ሸትል ጸሮና ዲብ ሒን ከረም እግላ ገብእ በርናምጅ ገማል ለገብእ ሸትል ዳላ። ጀምሁርየት ቻይና ወግብለት ኮርያ ዕላቀተን እግል ልጠውራ ተፈቀያ። እስራኤል ዲብ አህዳፍ ዐደ ህጁማት ሐቆ ወዴት፣ መአሰሰት ነወዊ ለአመመት ምስዳር ከም ትነስእ ኢራን ሐዘረት። ዲብ መዲነት ግራዝ ናይ አውስትርያ አነምሳ ዲብ መድረሰት ህጁም አስለሐት ከፊፍ ከሳር ዲብ አዳም አጅራ። አርእስ አክባር ታብዕ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ። እት እስብዳልየት ዐሰብ እብ መዓወነት ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወእስብዳልየት ብርሃን ዓይኒ ምን ዮም 4 እስክ ዮም 10 ጁን እግል ዝያድ 200 ነፈር ዐመልያት ዕንታት ገብአ። ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ ሳልሕ ገማ እግል ልቀድሞቱ። ምን ዮም 4 እስክ ዮም 10 ጁን እግል ዝያድ 200 ነፈር ዐመልየት ዕንታት ገብአ። ዲብ ሸክል ፊራሮ ለትሰርገለ በርናምጅ አተላላይ ናይላ ዲበ ሐልፈ ወርሕ አብሪል ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ለትሰርገለ ክእነ ለመስል በርናምጅ ከምቱ እንዴ ሐበረ፣ ናይ ቅርሐት፣ ግሎኮማ፣ ኬፍራይ፣ መአረር ዕን ወብዕድ ለከምክም ክም ዐለ፣ ዲብ እስብዳልየት ብርሃን ዓይኒ በዐል መቅደረት ዐመልያት ዕንታት ዶክቶር እዮብ በየኔ ሸርሐ። ናይ ጠቢዐት መሻክል ዕንታት እተ ለዐለ እሎም 10 ጅነ ለገብአ ዐመልያት ፍንቱይ ወዕዉት ከም ዐላመ አብርሀ። ዲብ እስብዳልየት ዐሰብ መስኡል ሕክምና ዕንታት ነርስ ገብሬ ሀይለሚካኤል እብ ጀሀቱ፣ ዲብ አርበዕ ለምዴርየት ዲብ 52 ድጌ እግል 3000 መዋጥን ፈሐስ ከም ገብአ፣ እብ አሳሱ ህዬ ገሌ ደዋ ወነዛራት እንዴ ተህየበው ልሳርሖ ዲብ ህለው፣ ለዐመልያት እግል ልግበእ እሎም ለትቀረረ ዕድም ከም ተህየበው ለፊራሮ ህዬ ዕዉትት ከም ዐለት ሸርሐ። ዐመልየት ለገብአት እሎም እብ ጀሀቶም፣ ዲብ ድዋሮም እበ ለህላ እበ ለረክበው ክድመት ዐመልያት ኖር ዕንታቶም ክም አቅበላ ሐመደው። ነሐምደካ ሳልሕ ገማ። ዲብ ብዕድ ከበር ምን ንትዐዴ፣ መትበራዕ ደም እብ ምራድ ከደማት ደም እግል ልትሀየብ ሽቁል ሰኒ ልሰርገል ህላ። በርዶ ዜማ ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ፣ ምን ከልሹም መሐመድ ደባስ እግል ልትቀደምቱ። እብ መትበራዕ ደም እብ ምራድ ደማነት ለቡ ወካፊ ደም እግል ልትአከድ ገብእ ለሀላ ጅህድ፣ ዲበ ተአትናይት ደረጀት ክምሰል በጽሐ፣ ካትብ ማሕበር ወጠን መትበርዐት ደም ሰብ ምራድ አሰይድ በረከት ሞሳዝጊ እብ መናሰበት 14 ጁን እድንያይት አምዕል መትበራዕ ደም ሐበረ። እትሊ ወክድ እሊ፣ ክል ሰነት ጠለብ ባንከ ደም ኤረትርያ ምን 12 አልፍ አስክ 15 አልፍ ዐሺነት ደም ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ በረከት፣ አስክ ሰነት 2019 ምን ተሐት 10 አልፍ ዐሺነት ደም ምን ሰብ ምራድ መትበርዐት ልትጀመዕ ክምሰል ዐለ፣ ዲብ ሰነት 2024 ለዐልብ ዝያድ 16 አልፍ ክም በጽሐ እንዴ ሐበረ፣ እሊ ተአምርተ ናይለ ዲብ ሰብቅ መጽእ ለሀለ ፈሀም ክምሰልቱ ሸርሐ። አግደ ህደፍ ለመሕበር አተላላይ እብ ሰብ ምራድ ለልትሀየብ ካፊ ወደማን ለቡ ደም አከዶት ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ በረከት፣ መሕበር መትነዛሙ ዲብ ለአፋይሕ ወአግቡይ ሽቅሉ ዲብ ለአሰኔ፣ ምስል ሰብ ሽርከት ዲብ ልትዓወን፣ ሀደፉ እግል ልብጻሕ ከድም ክም ሀለ ወደሐ። ብዝሒለ ስጁላም ለሻርኮ አንፋር መሕበር ሐድ 12 አልፍ ክምሰል በጽሐ፣ እብ ገበይ ንዝምት ለልትበረዐ ሐድ 67 መአሰሰት ክምሰል ህለያ፣ እምበል እሊ እብ መሳኒት ወዓይላት ለትከምከመው መጃምዕ ክፋል መትበራዕ ደም እብ ምራድ ክምሰልቶም እብ ተውሳክ አብርሀ። ዲብ ዘይድ መጽእ ለሀለ ብዝሐ መትበርዐት ሰብ ምራድ ተአምርተ ናይለ ርኩብ ለሀለ ፈሀም ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ መሕበር ፈሀም ገቢል እግል ልዕቤ ለወድዩ አትፋዝዖት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት አፍሀመ። ምስል ብዝሐ መትበርዐት እብ ደፍዕየት ሕድት ናይ አንፋሩ፣ ገሌ ምን ወራታቱ እግል ልሰርግል መባደራት ልትነሰእ ክም ሀላ፣ ኢሀለዮት ሜዛንየት ንዝምት ሐል እግል ልትባስር እግለ ትፋና። ናይ ዮም ዓመት 14 ጁን እድንያይት አምዕል መትበራዕ ደም፣ ደም ንትበራዕ፣ ሰእየት ነሀብ፣ ሕበር አርወሐትነ እንግፍ እበ ትብል ስቅራት ለአምዕል ወልእከታ እበ ሸርሕ በራምጅ አትፋዝዖት መትበራዕ ደም እግል ትዘከርቱ። ሹክረን ከልሹም መሐመድ። መርከዝ ሸትል ሙዴርየት ጽሮነ ለትመጽእ ከረም እግል ላትገብእ ኬዋ ለትሐዘ ሸትል ከምሰል አዳለት ሸርሐ። እብ አሳስለ ሐብሬ ወኪለት በዓል ዕጨይ ወሔዋናት ከደን አሰይዳ ሽዋ ይከአሎ፣ መርከዝ ሸትል ጠለብ ወገማለት እግል አትምሞ ዮም ዓመት ወራታቱ ለአንበታ ዲብ ገብእ፣ አስክ እለ ዝያድ 48 አልፍ እዱሊ ከምሰል ህለ ሸርሐት። አግደ ሀደፍ መርከዝ ሸትል በርናምጅ ገማል እግል ልትዓወት ወዲብ ደረጀት ሰሪት ለሀለ ጅንስ ዕጨይ እግል ልትሐፈዝ ወበደሎቱ ከምሰልቱ አብረሀት። ለበዝሐ ምነ ዱሉይ ለህለ ሸትል ምስለ ባካት ለገይስ ዕጨይ አስል ከምቱ እንደ አሸረት አሰይደ ሽዋ፣ ምን ክፍለት ወርሕ ጁን እብ ምራድ አው እብ አፍራድ ደረሰ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ወብዕድ ጀሃት ድዋራት ዕሩቅ ወአካናት ዕባዳት፣ መዳርስ ወመአሰሳት ሕኩማት እግል ልሸተል ዱሉይ ከምሰል ህለት አመረት። እደንጎበ አሰይደ ሽዋ፣ ሸትል እግል ልዳሌ ለጠልቡ ጅሁድ እንዴ ሸተላመ፣ ዲበ ተትሐዜ ደረጀት እግል ልብጸሕ፣ ዓቂበት ወመታብዐት ሰበት ተትሐዝዩ እዳራት ደዋዬሕ መስኡልየተን እግል ልርፍዐ አትፋቀደት። እት ሙዴርየት ሐጋዝ እዳረት ደዋዬሕ ሸበቅ ለህሌት ዕያደት ኩርመ፣ ዲብ ደማነት ዓፍየት እም ወጅነ ለረከዘ ሽቁል ሰኒ ሰርግል ከምሰል ህሌት ሸርሐ። ስካን እግል ኤሪና እተ ሀበወ ሐብሬ፣ ለዕያደት ዲብ አቅለሎት ዲብ ሰበብ ሪም ዲበ ባካት ሳድፍ ለዐለ መሻክል ዲብ ዓፍየት እም ወጅነ ለትትሐመድ ዶር ትቀድም ከምሰል ህሌት አብርሀው። ሴድያይ ነርስ ወረደ የዕብዮ እብ ጀህቱ፣ ዕያደት እግል ደገጊት ሸበቅ፣ ዐድ አረይ፣ ዐድ ሐማድ፣ ቀርዋት፣ ፈልሒቶ፣ ዐድ ዑመር፣ ዳምቤ፣ ዐድ ጸጋይ፣ ዳምቦው፣ ዘራጽየን ወኩርምት ክድመት ከምሰል ተህይብ እንዴ አሸራ፣ ገብእ ለህለ አትፋዝዖት ወመሓደራት ፈሀም ሙጅተመዕ ዘይድ ከምሰል ህለ አብርሃ። ፈድለ ገብእ ለህለ ጅሁድ ፍድኢት 100% ከምሰል በጽሐቴ አብርሃ። ሴድያይ ነርስ ወረደ የዕብዮ ደንጎባ፣ ለልትሀየብ ከደማት ዝያድ እግል ልጠወር ለህለ መጋድዕ ብንየት ተሕትየት ወአላት ሐል እግል ልትባሰር እሉ ትፋና። ዕያደት ኩርምት ሐቴ ምን ስስ መአሰሳት ዓፍየት ምዴርየት ሐጋዝ እት ገብእ፣ ምን መዲነት ሐጋዝ 4 ኪሎ ሜትር ዲብ እንክር ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ሐን ግዳም ጸዕዳ ኡምባ ከምሰል ህሌት ህዬ ልትአመር። እት ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ፣ ሸዐብ ወሸቃለ ሕኩመት እብ መናሰበት 20 ጁን ዲብ መቅበረት ሹሀደ ኬወ ወደው። እሊ ለዲብ ዮም 5 ጁን ለገብአ ኬወ ለሻረከው ዝያድ 400 ነሐር አዳም፣ ምነ አካን ዕጨይ ከምሰል ሸትለው ወአንደፈው መመቅርሐት ለበርናምጅ ሐበረው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ዮም 9 ጁን ዲብ ሰለስ እዳራት ደዋዬሕ በህለት ዑናብዑር፣ ሀዳሞ ወሐሽመለ ዝያድ 600 ሸዐብ ለሻረከ ዲቡ ኬወ ነዳፈት ከምሰል ገብአት ህዬ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ከበር እስትሽሃድ፣ ሙናድል ገዲም ሌተናል ኮሎኔል እሸቱ ተክሌ አውዓሎም እብ ሕማም አስተሽሀዳ። እት ወረሕ ጁን ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብየት ተሕሪር ኤረትርያ ለአልተሐቀ ሙናድል እሸቱ፣ መደት ግድለ ስላሕ ዲብ ቅስም መዋሰላት ወውሕዳት መከናይዝድ ገራጃት ደባባት ሐቆ ሕርየት ህዬ ዲብ መርከዝ ከደማት ቴክኒክ ሀይአት እዳረት ውዛረት ድፋዕ ወቅያደት ዴሽ ክፈል 24 ብለትፈናተ ደረጀት ወመስኡልየት ዐዱ ወሸዕቡ እብ መሰባል ለከድመ ምሒር ባይቱ። ሙናድል ገዲም ሌተናል ኮሎኔል እሸቱ ተክለ በዐል ፈራዕ ወአብ አርበዕ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ማልዕ 9 ጁን ዲብ መቅበረት ሹሀደ አስመረ ገብአት። ውዛረት ድፋዕ ወቅያደት ዴሽ ሸዕቢ ክፈል ዴሽ 24 ብስትሽሃድ ገዲም ሙናድል ሌተናል ኮሎኔል እሸቱ ተክለ አውዓሎም ሐዘነ ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ ናይ ግድለ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኢማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ለልታበዕ ጸናሕኩም አኽባር ቀበት ዐድ ቱ ሐቆለ መትዐደይት እብ አኽባር ካርጅ ክለቅቡ ለኩም። ነርሕቡ ብኩም። እብ ድግማን ዲብ አኽባር ካርጅ ብንትዐደይ፣ ጀምሁርየት ቻይና ወግብለት ኮርያ ዕላቀተን እስትራቲጅየ እግል ልጠውራ ከድመ ከምሰል ህለ እተፈቀያ። እሊ እትፋቅ ለትበጽሐት ሜርሐት ክልላ ደውለት ማሌ 9 ጁን ዲበ ወደዉ ናይ ተለፎን ህድግ ቱ። ርኢስ ሺ ጂንፒንግ ወርኢስ ሊ ጂኢ እተ ወደዉ ህድግ ድወሎም ዕላቀት እቅትሳድ እብ ዓመት መትባዳል ትጃረት ህይ እብ ፍንቲት እግል አፊሓ ከምሰልተን ሐበረው። ፍንጌ ድወሎም ለገብእ መትባዳል ትጃረት ዲበ መጽእ ሰኖታት እብ ዕጹፍ እግል ልዕበ ልትከደም ከምሰል ህለ ለምሒርሐት እብ ተውሳክ ሐበረው። እብ አሳስለ ተቅሪር ቻይና ወግብለት ኮርያ ዲበ ሐልፈት ሰነት 130 ቢልዮን ዶላር ለትዋገም መትባዳል ትጃረት ከምሰል ወደያ ህዬ ልትአመር። እሊ ክነ ዲብ እንቱ ሜርሐት ቻይና ወግብለት ኮርያ ድወሎም ዲብ ዐቦት ቴክኖሎጂ፣ ተዕሊም ወናይ መንጠቀት ሕበር አምን እግል ልክደማመ ከምሰል ቱመ እሙራም ህለው። እስራኤል ዲብ አህዳፍ ዐዳ ህጁማት ሐቆላ ወዴት፣ መአሰሳት ነወዊ ለአመመ ምስዳር ከም ትነሲእ አምን ሰውረት ኢራን ሐዘራ። አምን ሰውረት ኢራን እሊ ተሕዚር ለሀበ እስራኤል ዲበ ምህም መአሰሳት ዐዱ ህጁማት እግል ቲዴ ከምሰል ቀድር ሐብሬ ስለላ ከምሰል ረክበ ሐቆላ ሸርሓቱ። ስታት እስራኤል ዲብ ፍዕል ሐቆላ ወዐላ እብ ዕጹፍ በሊስ ከም ተልሳይብ ዲቡ አምን ሰውረት ኢራን እኩድ ህላ። እስራኤል ዲብ ኢራን እግል ኢቲደዩ ለትቀድር ህጁማት ዲብ መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ክሉቅ ለህለ መሻክል እግል ልኬሉመ ከምሰል ቀድር ምን ጽባብሑ ልትሐበር ህላ። እስራኤል እት ቅጣዕ ቀዛ፣ ሱርያ ወልብናን ትወድዩ ለህሌት ዐዳወት ዐስከርየት ለመንጠቀት ዲብ መሻክል አምን ወዐስከርየት ሻመ ከምሰል ህላመ ህዬ ለሐብሮ ህለው። ናይ ደንጎበ ኸበር። ዮም ዲብ መዲነት ግራዝ እት አውስትርያ በህለት አነምሰ ዲበ ህሌት መድረሰት ካልአይት ደረጀት ዲበ ገብአ ህጁም አስለሐት ከፊፍ ከሳር አዳም ጀራ። እብ አሳስላ አው እባ ሰበቡ ለኢተአመረ ህጁም ሙደርሲን ወደረሰ ለብእቶም ምን ልውሕዱ 10 ነፈር መይቶ ዲብ ህለው ዐስሮታት ከምሰል ጃርሐውመ ልትሀደግ ህላ። ለህጁም ለወደ ርሑ ከም ቀትለ ለሐበረት ቦሊስ፣ ለዐድ ሰበብለ ሐደስ እግል ልትአመር ተሕቂቅ ገብእ ከምሰል ህለ አትአመረው። ምናተ ለህጁም ምስል እርሃብ ዕላቀት ከምሰል አለቡመ ህዬ ወግም ሃይባም ህለው። አርእስ አኽባር እንዴ ደገምና ክንሳረሕ ምንኩም። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግል ዝያድ ክልአመት መዋጥኒን ዐመልያት ዕንታት ገብአ። እብ ምራድ ኖስ ከደማት ደም እግል ልትአከድ ልትከደም ከምሰል ህለ ተሐበረ። መርከዝ ሸትል ጸሮና ዲብ ሔን ከረም እግል በርናምጅ ገማን ለገብእ ሸትል ዳላ። ምን አኽባር ካርጅ፣ ጀምሁርየት ቻይና ወግብለት ኮርያ ዕላቀተን እግል ለጠውራ አተፈቀያ። እስራኤል ዲብ አህዳፍ ዐደ ህጁማት ሐቆ ወዴት፣ መአሰሳት ነወዊ ለአመመት ምስዳር ከም ትነሲእ ኢራን ሐዘረት። እት መዲነት ግራዝ ናይ አውስትርያ አነምሰ ዲብ መድረሰት ህጁም አስለሐት ከፊፍ ከሳር ዲብ አዳም አጅራ። እግል ዮም ለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታመም ህላ። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተለ በርናምጅ አለና።